ЦӀагӀара нах байна лел, гӀо новкъа лела нах. ХӀаране шоайла хет, фу бахьан долаш да ер. Цхьабакъда цу хаттара жоп хазац цхьаннена а. Тха къамаьл да Серноводскера цӀенах бехарашца. Я гулделла лаьтташ долу адам массарна а гуш ду. Шайн цӀийнах цӀерах а бовла, юьрта цӀий тоьхна. Тахана Ӏо чу бахийта аьлла Ӏо арабаьхна йолуш. Сийсара, тахана Ӏуьйранна Ӏо чу баха арабовла болуш болу нах Ӏо чу баха а ца боьхьуш, зударш Ӏо чу а яхийтича, царах хӀу хила а ца ховш, хьалбаьхкинчара ягана ю, яьхьана ю, я сийна цӀе хьаллатийна, керта мел долуш долу даьхни дадийна, сийна цӀе хьаллатта болуш лаьтта. Окху хӀуманна орцах вала саг воцуш, даа хӀума доцуш, кӀелдисна я халкъ. Ас цхьаккха хӀу ала дар аьлча, окху Серноводскера нах буй, Серноводскера нах. Со бакъдерг дика ала ловш ву, харцдерг дезаш вац. Тохара гӀалгӀайн ду аьлла, Орджоникидзе ду аьлла, хӀирийн ду аьлла тӀом баьллачу хенахь, окху юьрта баха гӀертара гӀалгӀай, беженцы. ХӀинца сайн бӀаьрга дайча, делахь, окху юьрта ма ца бахкийтира цу юьртарчу наха. Цхьа аз ду, шолгӀа гӀалий тӀом баьллачу хенахь гӀалгӀаша лелийнарг. Шайн чуьра массо а ду аьлла ницкъ тӀебиллина, шайн чуьра транспорт, паччахь транспорт ара а яьккхина, дий-буьйса ца лоруш, оцу гӀали чу мел долуш долу адам хьала чу дерзийра цара. Царна даа делира цара, царна мала делира цара, чу лецира цара. Дела реза хийла царна. Тахана цара лелош дерг вайна массарна хууш ма дуй. Дала сий дойла шу. Дела реза хийла шу. Серноводскера дукха нах чуийцаб Орджоникидзевская яхача станицерча автошколе. Денна бусе цига ара ца воалаш, царна фу эш хьожаш ва автошкола кулгалхо Цулоев Адам. ХӀанз таханарча дийнахьа Серноводскера цӀенах беха Ӏобаьхка нах, из фу бахьан долаш беха, мишта беха, вайна ха ма хой. ХӀанз тхо тахан лаьрхӀа дина оаха хьадийца нах, 480, тха автошкола хьачуийцаб саг. Аьнна, положени хала дар я тха, услови яц, хӀана аьлча школа ма йий ер, парта, гӀанда, кхыдар, хӀама хала я, ахам боху мотт хала дале, атта дале, бус нах бий арабоалаш, кӀалхарбаьжа, хьатӀаийца, кӀезига гӀо а новкъостал, вейца деш нах дедмача гӀо а новкъостал. Иштта таханарча дийнахьа хьадийца нах 480 тха. Тхо из долуш уже ши кӀира кхоачаш латт. Гуча кхачан гӀулакх мишта латтача? Даьлах кхача дика ма бу, юург а ма ю, дика тӀе а ма ийцар. Ховткиров Ахьмада бепиг дӀа дукха чӀоагӀа обеспечу дохар ший-ший хенахь. Доцуш дита а ца дитина, тхо хьадаьхкачарна кхунна цхьан дийнахьа а довха а, кӀеда а, хаза даа а мегаргдолаш, хаза дика бепиг. Ну, гӀулакх чӀоагӀа дина аьлча, укх наха гӀулакх чӀоагӀа а дина. Даьла раьза хуьлда, Дала ял йойла кхарна.